Ini guna ilmu bermanfaat. Kita senantiasa manguriksi diri kita, kada usah manguriksi orang lain. Jangan umpat-umpatan nang lain, ayu ja pariannya sama jua, pada bid'ah pada NU jua, tapi inya katuju mahual urang, jangan tapi dipakai. Kita katuju nang santai-santai haja, nang bakawan haja, kada usah bahual, kada usah. Nang saikung manyambat bajanggut kambing, nang saikung pulang nang kada bajanggut anjing. Nah, amun dasar manusia kan basasambat, tatap dasar anjing lawan kambing. Bujur banar, ini manusia kada mau basasambatan. Ini anjing lawan kambing dasar babanaran. Ini bajanggut bagus, kada bajanggut bagus, bajanggut dipalihara. Ya, ini jangan basasambatan kambing ni jar, dasar anjing. Nah, berarti iya tuh. Nang bahual tu itu kalo manusia kada mau bahual. Handak salawar singkat kah, basalawar kah, batapih kah, sama haja. Bagamis kah sama haja, handak singkat kah sama haja. Nah, ikam nah nang panjang. Nah, panjang sampai tatutup buku lali kada apa-apa. Wah, hadis Nabi tu kada boleh tatutup buku lali. Hadis Nabi tu maksudnya jangan sombong, bukan pakaian haja pang, nah, anu. Ikam baju cumpang-camping duduk pahujungan pina gambari maras jua tuh sombong, minta tangguh kada wani manyusup sama ai jua. Nah, kaitu kah? Nah, kaini kah? Ya Allah. Nah, basalawar kaitu bukan lah. Nah, ya kalo sama saja apa? Nah, itu nang kada boleh amun basalawar aja tadi. Sapa handak asa, inya lalakian apalagi lalakian? Lalakian itu bohong ai, pina suka incaran basasambatan, nang Nang saikung manyambat salawar nang handap di atas mata kaki itu bagus. Nang saikung bagus samunyaan. Nang saikung nyambat bagamis bagus. Nang saikung nyambat basalawar bagus. Nang saikung nyambat batapih bagus. Akhirnya kadada nang bapakaian lagi. Ujar manurut dalil, ya kalo, ada dua daripada ijma. Kenapa? Kamaluan laki-laki itu yang pertama di antara pusat lawan lintuhut. Nah, senjata mukmin itu berarti. Limbah itu pulang, ada jua kaul yang lain menyambat daripada pusat sampai kepada lutut. Amun salawar handap sepak bola nitu haja nang diisi, tatutup kada di antara pusat lawan lutut? Tatutup kalo? Boleh sumbahyang. Dibawa sumbahyang boleh, asal nituannya taisi amun